རྫ་མ་ཅོ་ནོག་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། ངེ་ཕྲུ་གུ་གུན་ནི་རྫ་མ་ཅོ་ས་སྟན་ན་ཁྱེར་རེ་ཟེར་ཏེ་ཁྱོངས་ཏེ་ཡ་ལེ། ཨི་ཀ་ནེ་ཧ་ལོ་བདེ་མོ་དུག་ཡ། ཧ་ལོ་མེན་ཏོག། ཧ་ལོ་མེན་ཏོག། ཏོག་ཏོག། མེན་ཏོག་གི་ཕྲ་ཏིང་དུག་ཡ་ལེ། ཧ་ལོ་མེན་ཏོག། ཡ་ཇུ་ལེ། བ་པུ་ཕུད་དང་ཕྲུ་གུན། ས་ཡིན་ནེ་མ་ནེ་བདེ་མོ་མཛད་པ་ཞིག། ཨ་ཞང་ལེ་བཞུགས་སེ་དུག། ཨ་ཞང་ལེ་ཇུ་ལེ། ཏོ་སྟ་མི་འདྲ་བདེ་མོ་བདེ་མོ་ཅོས། ལག་པ་མ་ཐུག་གི། ལག་ཀ་རང་མ་ཐུག་ཡ་ཡ་ཟང་རུ་མི་ལྟ་ཅོས། ཏོ་སྟ། ཁྲ་བུ་ཅོས་ཏོ་ཁ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཀ་ནེ་ཨ་ཞང་ལ་སར་ཊི་ཕི་ཀེཊ་ཐོབ་ཁན་ཚང་མ་ནོག་ཡ། ཨེ་པྲི་ཤི་ཨེ་ཤན་ཕྱག་རྟགས་ཐོབ་ཁན་ཚང་མ། ཏེ་ནེ་ཀ་ནེ་བདེ་མོ་དུག་ཡ་ལེ། ཏ་ཨི་ནེ་དུག་ཡ་ལེ། ཝ་འདྲོག་ཤེས་མང་པོ་དུག་ཧེ། ཏེ་ནེ་ཏ་ཡུན། ཏ་ཡུན་ཅི་དུག་ཡ། ཕེག་ཊི་རི་ཁ་སེ་ཟུག་པོ། ཏེ་བྲེལ་བདེ་མོ་བདེ་མོ་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡང་ཆད་པ་ཕོག་ནོག་ཧེ། ཏེ་ནེ་ཏང་གོས་སོང་། ཧ་ཟར་རུ་པི་ཨིན་ཟེར་ན་ཧ་ཟར་རུ་པི་ཏང་གོས་སོང་། མི་ཤིན་ཅིག་ཡང་དུག་ཡ་ཏ་ཨི་ཀ་ནེ། ཨི་ཅོ་ཅེས་སི་ཕིའ་མི་ཤིན་ཅིག་ཙོགས་ཡ། ཀ་ཟུག་ཅོ་རུ། ཏེ་ནེ་ཟོ་ལག་ལག་ལྟ་ཟོ་ལོགས་སུ་ཆ་ནེ་པ་ཏ་ཤ་མ་གོ། ཨ་ཞང་ལེ་མཚན་ལ་ཅི་ཞུ་ཅེས། ཧེ་ཀུ་ཅི་མ་ཏང་། ཧ་ལེ། ལམ་ཆུང་ཚེ་འཕེལ་ལ་ལེ། ཁམས་པའི་མེ་ཅི་ཞུ་ཅེས། གངས་ལྗོངས་ར་པ། ད་ཉེ་རང་ང་ཏང་ཨི་ལི་ཀི་རི་ན་ཨི་ཙོགས་མཛད་ཁན་ད་གྲོང་པ་གཉིས་གསུམ་ཅིག་ཙམ་ཡོད་ཀྱག། ད་ང་ཏང་ཨི་ཀ་གྲོང་པ་གཉིས་མིན་ནི་ལེ་ཡ་རྒན་ན་མ་གུ། ཨོ་ཀ་ས། ད་ཉེ་རང་འགོ་བཙུགས་ཨི་མཛད་ཅེས་པོ་ཉེ་ཞའི་ཁམས་པའི་ན་མི་རྒྱུད་པའི་ན་ཉེ་རང་འགོ་བཙུགས་པའི་ན་ཉེ་རང་སང་ཁན་ལ་མེ་མེ་ལེ་འུ་ནེ་མཛད་དུག། ཁོ་ལ་ངས་མེ་མེ་ལེ་ཅོས་སུ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཀ་ས། ངས་ཨ་བ་ལེ་ད་ང་ཚུན་ཚེ་ཡ་ཨི་ཀི་མེད་པ་གྲོངས་སུ་མི་ནུག་པ་ཡ་ལེ། ཡ་ཀ་ས་ཀ་ས། ངས་དེ་སྟིང་ན་ང་རང་ལོ་15་ཆ་ཆ་ན་ཅོས་སུ་མ། ཨོ་ལོ་15་ནེ་ཧ་ལ་ལེ། ད་དག་ས་དགུང་ལོ་ཙམ་ཞིག་ཡོད། ང་དག་ས་ཁོ་70་ལེ། དགུང་ལོ་70། ཨོ་ད། ཡང་ཕྲུ་གུན། ཨ་ཞང་ལེ་ཨི་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་ལོ་ཙམ་སོང་སྟེ་ལོ་15་ནེ་ཨ་ཞང་ལེ་ཨི་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་མཛད་ནོག། ད་ལོ་55་སོང་སྟེ་ར། ལོ་55འི་ཏེ་ནེ་ད་ཉམས་མྱོང་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཨི་ང་ཏང་ཨ་ཞང་རང་དག་ས་ཨི་ཀ་ནེ་ཉེ་རང་དགེ་ཕྲུག་ཡོད་ད་མེད། དགེ་ཕྲུག་ད་ཡིན་ན་ང་རི་ཕྲུ་གུ་མིན་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་ཡ་ང་ཧིན་དི་ཀ་རབ་ན་ཨི་ལི་ཀི་རི་རྫ་མ་མ་ན་རྒད་པོ་ཚང་མ་ཚར་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ད་སུ་ནེ་ཊི་ཅར་ཐོབ་སུ་ནེ་སི་པེ་ན་སོང་མ་ན་ཅོ་ཁན་མི་ཡོང་སམ་སེ་ང་ཨེ་ནི་དེ་ལི་ཀི་རི་རྫ་མ་ཁྱེར་ན་སྟོང་སོག་མ་ན། མིང་དེ་ཡི་རིགས་ཀྱི་སྡེ་ལྟར་བེད་ཙོགས་ལོ་ཟེར་ཁན་ནི་ཅོ་ཅ་ཞིག་མི་མཐོང་སམ་སེ་ང་ཧིན་དི་ཀ་རབ་ཁོ་སེན་ཊྲལ་སལ་ཟེར་རེ་སེན་ཊྲལ་ཐང་ཁྱེར་ནི་ཅི་མཐོང་ཟེར་ཡ་ལེ། ཡ་ཀ་ས། ཡ་ནི་ཕྲུ་གུ་ད་ལི་དུ་ཀ་ནི་ཡང་མ་ན་སུ་སུ་ཀུ་ལི་གོ་མ་ཆ་ཀ་འདི་ཡ་ཁྱེར་ནང་། ཅོ་ཅོ་པིན་པ་ཕེར་ལོབ་ཆེན་སོང་ཕེར་ལོབ་ཆེན་སོང་ཟེར་མ་ན་ཐར་ཁྱེལ་ཅིག་མ་ཆོད་ལེ། ཨ་སིལ། ད་ཨེ་དག་ས་ཕྲུ་གུན་ཡང་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་ཡོང་གོ་གོ་སི་ཟེར་ཁན་དྲང་ནོ། ཏོ་སི། པ་ཟེར་ན་ཡིན་རྫ་མ་ཁྱེར་ན་ཁོ་སྒྲུབ་སེ་མ་ཡ་དི་གང་མ་སྒྲུབ་སེ་དེ་ན་སྐམ་སེ་སྲག་སེ་དེ་སྟིང་ན་མ་ནི་དེ་ནས་ཡང་མ་འགྱུར་པ་ཚང་ན་ར་ནི་ཏང་དེ་ཡང་འོ་དོ། ཕྲུ་གུ་ཟག་རིང་སོང་སེ། ཨ་སིལ། འོ་ན་འོ་ན་འོ་ན། ཨ་ཞང་ལེ་ངས་སྔ་ལ་ཀ་ལེ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་དགའ་སྟོན་ཟ་ནེ་ཡ་ཏེ་ཟུག་ཟ་ནེ་མཇལ་པ། འོ་ཏེ་ཟ་ནེ་ངེ་རང་ཕིང་སི་མཇལ་མཇལ་པིན་ན་ཀ་ཡ་ལ་ལེ། ཀ་ས་འོ་ལེ། ད་ང་ཏང་དག་ས་མི་འུ་ནེ་མང་ཆེ་རིག་ཅི་ཅི་ཉོ་མཛད་དུག་ཡི་ཀ་ནེ། ད་དག་ས་ད་མ་ན་སྣ་ཚོགས་ཁྱེར་དུག་ཡ་ལེ། སྔན་ལ་ནི་ང་ཏང་ང་ཏི་རི་སྔན་མེ་གོ་རིག་པོ་མི་ནི་ཡོད་ཁྱེར་ཆ་མེ་ནི་ཡ་ལེ་རྫ་མ། ཆང་ས་ཀི་ཆང་ས་ཡོབ་ཀར་ཀག་རེ་འོ་མ་སོག་ས་ཀི་ཡོབ་ཀར་ཏི་བིལ་མེ་ལམ་ཏེ་རུ་རིག་མི་ནི་ཁྱེར་ཆ་མེ་ནི་ཡ་ལེ། ཨ་སིལ་ལེ། ད་དག་ས་ཏེ་ཀོ་ཏེ་ཤ་ནི་མ་ན་སྣ་ཚོགས་ས། ཁོ་རིག་ས་ནང་ད་ཁོ་ཚང་མ་མ་ན་སྣ་ཚོགས་ཁྱེར་དུག། འོ། ཨི་ཀ་དག་ས་ཨི་ང་ཏང་སྐྱིན་ཙོགས་ཏེ་ཙོགས་མང་པོ་མཛད་དེ་དུག་པ་ཏེ་ཚང་མ་ཁྱེར་དུག་ ཨ་ལེ། སྐྱིན་མང་པེག་མཛད་དེ་དུག་པ། འོ་དེ་ཚང་མ་དག་ས་ཡ་ཕི་ལོག་ནི་མ་ནི་ཁྱེར་དུག་ཡ་ལེ། འོ་ལེ། ཨ་ཏི་ད་རི་ཏེམ་སི་ཁྱེར་ནི་མ་ཁུ་ཨིན་ཌི་ཡ་ཊུ་ཌེ་ན་སི་ཤལ་ན་ཁོང་ས་ཁྱེར་དུག་ ཡ་ཨི་སྐྱིན་ཚང་མ་ཧ་ལ་ལེ། ཨི་ཀ་ཏེ་ནེ་ཏང་ཨི་ཀ་ཇང་ཨ་སྐྱོད་ཀ་ནང་ཁ་ཅིག་ཏི་ཀ་དག་ས། ཉི་མ་མང་པོ་ནེ་བཞུགས་སེ་ནོ་ཨ་སྐབས་ཡུ་རེ་སྐྱོད་དེ་ནོ། ཁོང་གན་ཀ་ཉིས་ཤིག་ཏུ་ལ་ལ་བ་ཡོང་སེ་བ་ལ་ཨོ། གན་ཀ་ཉིས་ཤིག་ལབ་ཏུ་ང་ཏོག་སི་ཀ་ཡོང་སེ་ཛ་ར་ཟོ་སེ་ན་ཆ་རུག་སུ་ནི་ཛ་ར་ནང་བ་ཕི་ཏོག་སི་ག་རི་ཞིག་ཐུག་པ་ཆོ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། རང་རང་ཉམས་མྱོང་ཕེ་ཡོང་ཚོ། ཡ་ཀ་རེ། ཨ་ཞང་རང་ནང་ཁུག་ཚང་མ་ནེ་མ་ནེ་མང་པོ་མཛད་དེ་བོར་ཏེ་དུག་པ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གོ་མེ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཕྱག་རྟགས་ཏེ་ཟུག་གང་ཏེ་ནེ་སར་ཊི་ཕི་ཀེཊ་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་ལག་ཁྱེར་མང་པོ་ཞིག་ཐོབ་པ་མཛད་དེ་དུག་ཏེ་ཚང་མ་ཉེ་རང་ཨི་ཕྱག་ལས་པོ་མཛད་དེ་ཐོབ་སྟེ་ནོ་ཧ་ལེ། ཀ་ས་ལེ། འོ་ལེ་འོ་ལེ་འོ་ལེ། ཡ་ཨི་ས་ཀ་སུ་ནི་ཨི་ན་རུ་ང་ཏི་ཨི་ན་རུ་ཏེ་སུ་ནི་ཨ་ང་ཏི་བ་སོང་སེ་ཐོབ་ཆ་ཀ་ས་ལེ། འོ་ལེ་འོ་ལེ་འོ་ལེ། ཨ་ཅག་ཨི་ཀ་ནེ་རྒྱ་གར་ཕྱོགས་ལའང་སྐྱོད་པིན་ན་ཅོ་མཛད་ད། ཀ་ས་ང་ཁོ་བྷོ་པལ་ལ་སོང་ནེ་ཁོ་ཨ་མ་དྷ་བཱད་ལ་སོང་ནེ་ཡེ་ཀུན་ཚང་མ་ཨ་ང་སོང་སེ་ཁ་ཅིག་ནི་ཐོབ་ཆ་ཀ་ས་ལེ། འོ་ལེ། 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 འོ་ལེ་འོ་ལེ་འོ་ལེ། འོ་ན་འོ་ན་སྐད་པོ་ཨ་ལ་འོ་ན། ཡ་ཀ་ས། འོ་ལེ་འོ་ལེ་ཇི། ད་ཡུ་ང་ཏང་ཅི་དུག་གི། ང་ཏང་ལི་ཀིར་ཁྱེར་ཏེ་སྔན་མ་ཨིན་ན་རྫ་མ་མཛད་ཅེས་པེ་ན་སྐད་གྲགས་ཏེ་ནོག་པ། ལ་དྭགས་ནང་རྒྱ་གར་གང་པེ་ན་ཧ་ལ་ལེ། ད། Escape. འོ་ལེ། འོ་ལེ་འོ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། ད་སྟིང་ནེ་ང་ཏང་ཡུ་ལུ་ཨི་ང་ཏང་ཕྱག་ལས་པོ་ལུས་ཤེག་ཙོགས་ཤིག་དུག་ག། སྟོང་ཆ་ཅེས་ཙོགས་ཤིག་གཟིགས་དུག་ད་དག་ས་ད་གོར་མེན་ནི་ཕྱོགས་ན་ད་མ་ལུས་སྟོང་མ་ཤུགས་མ་ཆ་ཟིག་དུག་པ། ང་ཏི་རི་ཆོག་ག་མ་ན་དཀོན་མོ་རིག་ནི་ཡོང་བ་མི་ནུག་ལེ། འོ། ཨ་ན་ཁོས་ཀྱི་ནུ་ཤ་ཞིག་ཙོགས་སུ་བ་རོ་སེ། མི་ནུག་ལེ་ཆོག་ག་བོ་ཡང་ཕྲུ་གུ་ཐེ་བ་ཡོང་མ་རོ་སེ། ཨ་སིལ་འོ་ན་ལེ། ད་གལ་ཏེ་ཨི་ཕྱག་ལས་པོ་མཛད་ན་ཚེ་ཕིད་དུས་ཕིད་ཆ་ཆ་དུག་ག་མི་རུག་ཚེ་ཕིད་ད་རྒྱ་ལ་སོང་སེ་ན་ལ་ལེ། ད་གཟུགས་པོ་ནག་པ་དོ་མ་ཐོང་བ་ཡ་མ་ན་ཁོ་མ་ཆ་ཨིན་ན་མ་ལི་ཀ་དུག་སེ་ཆོ་ཆེ་ལག་ས་དྲི་མན་བཏང་སེ། མ་ལི་ཀ་ནན་ཀ་ནོ་སེ་མ་ལི་ཀ་ཁྱེར་དུག་ཀྱང་དག་པ་ཁྱེར་དགོས་ས་མི་རུག་ལེ། འོ་ན་ལེ། ད་རང་སྣ་ཟ་ཅིག་ཅིག་ག་སེམས་ཐག་བཅད་དེ་དུག་དགོས་ཤེས་ནོག་པ་ལ་ལེ། ཕྱག་ལས་པོ་སྟན་ཏེ། ད་ལྟ་ཆ་ཆ་དུག་ཆ་ད་ལྟ་མི་བི་ཡ་ཤ་ར་དང་ཆ་ཆ་ཨ་མོ་ཆེ་སྐྱིད་སྡུག་ཆེ་ཆེན་ཆེ་ཆ་ནི་ཀོ་ཡི་མ་ལི་ཀ་དུག་པ་སང་ན་འོ་ན། ཆ་ཉན་ན་མི་བི་ཡ་ལེ། འོ་ན་འོ་ན་ལེ། ཡ་ས། ཀ་ས་བ་ལེ། ཡ་ཞང་ལེ་ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ལོ་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ཉེ་རང་ད་ཨི་ཀ་སྟག་ས་བཞུགས་པ་སང་གོ་མེན་ནི་ཕྱོགས་ནེ་ཅི་ཏོང་ཉེ་རང་ཨི་དག་ས་ནང་ཁུག་ནེ་མི་ཤིན་རིག་ཙོགས་རེ་ཏེ་ཟུག་རེ་དུག་ཏེ་ཟུག་ཕི་ཡ་རོགས་རམ་དག་ཏེ་ཟུག་མཛད་དུག་པེ་ཅིག་ཆ་ཆ་དངུལ་བ་དངུལ་སལ་ཏེ་ཅི་ཏོང་ཕྱོགས་ནེ། གོ་མེན་ནི་ཕྱོགས་ནེ་མ་ད་ཁ་ཅིག་ཏེ་མི་ཤིན་དངུལ་ད་ལོ་ནི་ཀ་ཁྱོང་སེ་ན་བ་ལེ། ཡ་ཀ་ས། ཀ་ས་ཀ་ས། འོ་ལེ། ལོ་ནི་ཀ་ཁྱོང་སེ་ན་བ་ལེ། འོ་ལེ་འོ་ལེ་འོ་ལེ། ཀ་ས་ཡུ་ཏེ་མི་ ནི་ཡུ་ཡང་མ་ན། ཀོས་ཀྱི་མེད་པ་ལེ། ཨ་ཟེ་ག་ཟེ། ད་ཨི་ས་བོ་ང་ཏང་ཐོབ་ཅེས་པོ་ལྷ་མོ་ཏེ་ནོག་ཀ་སོ་ཏེ་ནོག་ས་སྔན་མ་ཁྱེར་ནང་མ་ལ་ཁ་ཏན་མང་པོ་བབས་ཏེ་ནོག་པ་ལེ། ཡ་ལེ། ཁ་ཏན་ཀུན་ལ་ཁ་མང་པོ་བཏང་པ། ཨེ་ནེ་ཁ་ས་ཀ་ཀུན་ལ་བཞུ་བ། ཨེ་ནེ་རྐང་སོང་བ་ས་ལ། ཨེ་ནེ་ས་ཏོག་ཁོལ་བ་སང་ན་ར་ཨེ་ནེ་ཧོལ་ཧོལ་སོང་སེ་མ་ལ་རྟག་པ་ཞབས་ཀྱི་ཁྱང་ཆ་སོང་ཏེ་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ། ད་དག་ས་ཁ་ཏན་ཀུན་ལ་ཁ་ཏན་མང་པ་སང་ན་ར་དག་ས་ཁྱེར་ནང་མ་ལ་དག་དག་ཡོང་དུག་ཡ་ལེ་མ་ལ་འགྲུལ་སེ་མི་ནི། ཨོ་ལེ། ཨེ་ནེ་དེ་ཡང་ཧྲན་ཏེ་ཡོང་དུག་དེ་ནེ་ཧྲན་ཏེ་ན་དག་ས་འོ་དེ་ཤག་ལེབ་ཀོ་ཧེ་པང་ཙོགས་འདྲེས་ཡོང་དུག་ཨི་ནེ་ཀ་སྟི་ཡོང་དུག་དོ་མ་ན་ཡུན་དག་ཏེ་སི་ཀྱང་སོང་། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། དེ་ད་དག་ས་ཁག་ཨོ་ཡ། ནོག་ཀ་ལག་པ་ནང་ལག་པ་སྦྱང་དགོས་ས་ནོག་སོ། ཐིག་ར། ཅི་ཕི་ཡ་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏི་ཀ་ནམ་ལེ་ན་མོ་ཤར་མེད་ཀྱག་ཡ། ཨ་ནི་ང་ཏི་ལག་པ་ཙ་པིག་ཚན་ཏེ་ནོག་ཀ་ལག་པོ་ཟུག་ཅོན་རིལ་འདུག་ན་མགྱོགས་པ་སྐམ་སོང་ཟེར་ཕི་ཡ་ཀ་ལག་པ་ལག་པ་སྦྱང་ཅེས་པྲེག་ཊིས་མང་པོ་ཅོག་སོང་སོ། དེ་ནེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཅོན་ཅེས་ཅེས་སོང་། དེ་ཕི་ཡ་ཀ་ལག་པ་ལག་པ་པྲེག་ཊིས་ཅོ་ཅེས་པེ་ང་ཏང་སྔ་ལ་ན་ཁྱོད་ང་ཏང་ཆུ་སྤུང་ཉེ་པོ་ཅང་དག་ས་ང་ཆུ་མང་པོ་ལྷབ་སོང་ནོག་པ། ཆུ་སྤུང་མང་པོ་ཅོན་ཅིག་ཏང་ཚང་མ་སུན་འདུག་པ། དེ་ཕི་ཡ་དག་ས་ཅན་ཤོ་ཤེ་ལོ་ 5-6 ཅིག་ནང་དག་ས་ང་ཏང་སེམས་ཤན་ཅོ་ཅེས་སོང་། སེམས་ཤན་ནི་ཀ་རེག་ཊར་མང་མང་པོ་ཡོད་པ། གཡག་མཛོ་ཁྱི་བི་ལ་རི་དྭགས་མང་པོ་ཡོད་པ། དེ་ནེ་ཕྲུ་གུ་ན་ཙ་པིག་ཤོ་རང་ཟེར་ན། འོ་དེ་པེ་ཚང་མའི་སང་ང་ལ་ཀ་ལག་པ་ང་ཏང་བེ་ཟུག་ཁོ་ཏེ་ན་བོལ་ཤེབ་ཅོ་ཅེས་ནོག་ཟེར་དུག་པ། ང་ཏང་སེམས་ཤན་ཅོ་ལབ་ཅེས་ནོག་པ། བེ་སིག་པོ་ལབ་ཅེས་ནོག་ཡ། བོལ་ཤེབ་ཅོ་ཅེས་ནོག་ཟེར་སོང་། བོལ་ཤེབ། དེ་སྟིང་མ་ན་ཀ་ལག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་མགོ་ནང་གཟུགས་པོ་ཨིན་སྐྱ་ཌི་ཝའིཌ་ཅོ་ཅེས་ནོག་སོ། མགོ་ཁེ་ཏེ་ན་ 20% ཙོགས་ཤིག་གཟུགས་པོ་ཁེ་ 90% ཙོགས་ཤིག་ཌི་ཝའིཌ་ཅོ་ཅེས་ནོག་བོལ་ཤེབ་ཅོས་ས། དེ་སྟིང་མ་གཟུགས་པོ་ཤེབ་ཐོན་སོང་། ཀ་ལག་པོ་ཟུག་ཁོ་ན་ཨི་ཟུག་གུ་ཞིག་ཀ་ནང་ཀུ་ལེ་ན་ནི་ཞིག་ཏང་སྐོར་སོང་། ཨི་ཟུག་གུ་ན་ནི་ཞིག་ཏང་སྐོར་ཞིག་ཏང་ཌི་ཝའིཌ་ཅོ་ཅོག་ 20% 80% སོང་། ཨི་ཙོགས་ཅོས་ཀུ་ལེ་སྐོར་ཨི་ཙོགས་ཤིག་ཅོས་སོང་། ཏང་ཡུ་མགོ་ཆུང་ཅིག་གཟུགས་པོ་ཆེན་མོ་ཙོགས་ཐོང་དོ་ད་ཨི་ཟུག་གཅིག་པོ་ཆེན་མོ་ཡང་དེ་ནེ་དེ་འདི་གཟུགས་པོ་ནོག་པ་ད་ 80% པོ། ཡུ་ཁེ་ཏེ་ང་ཏང་ཊུ་པར་ཊི་ན་ཌི་ཝའིཌ་ཅོ་ཅེས་ནོག་སོང་། ག་ཟུག་ཅོ་ཅོག་ཟེར་ན་ཡུ་ཁེ་ཏེ་ན་ཀྲོས་ཨིན་ན་ཨི་ཟུག་པ་སེ་ 45 degree angle ཨི་ཟུག་སྒྱུར་སོང་སྒྱུར་སོང་། ཀློས་ཨིན་ན་ཨི་ཟུག་པ་སེ་སྒྱུར་ཚ། ཨི་ཟུག་པ་སེ་ཀྲོས་ཅོས་སེ་ནང་དེ་ནེ་ཀྲོས་ཌི་ཝའིཌ་ཅང་ཅོ་ཡུ་ 50-50 ཅོ་ཅེས་ནོག་ད་ཌི་ཝའིཌ་སོང་ཨི་ཟུག་པི་ཀ་ཡ་ཏོ་སེ། ཡ་ལྟེན་ལྟེན་ཅོས་ཀྱི། ཨི་ཙོགས་ལ་ 50-50 ཅོ་ཅོག་སོང་། 50-50 ཌི་ཝའིཌ་ཅོས་པ་ཨི་ཙོགས་ཤེབ་ཅིག་ཆ་ནོག་སོང་། སོ་སོང་། དེ་སྟིང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ཅི་ཅོ་ང་ཏང་རྐང་པ་ལག་པ་ཌི་ཝའིཌ་ཅོ་ཅོག་སོང་། དེ་ཕི་ཡ་ཁེ་ཏེ་ན་གོ་ཏ་གོ་ནོག་པ། ཡུ་ལ་ཟུག་པ་སེ་ལའུ་གཅིག་པོ་ཐམ་ཟེར་ན་ཌི་ཝའིཌ་ཅོ་ཅེས་རྐང་པ་ལག་པ་ཨིན་སོང་། གོ་མ་ཅོ་ཅེས་སི་རྐང་པ་ལག་པ་ཅོ་ཅེས་པོ་ཤེས་མ་ཅོ་ཡ་ཕྲ་མོ་ཚུན་ཚེ་ཆ་ནོག་སོང་། དེ་ཕི་ཡ་གོ་མ་ཨི་ཀུ་ཨལ་ལི་ང་ཏང་ཀ་ལག་པོ་ཨི་ཀུ་ཨལ་ཅོས་ནན་སོང་། ཨི་ཟུག་པ་སེ་པིནཆ་ཅོ་ཅེས། ཨི་ཟུག་དུག་ཨ། ཨི་ཀུ་ཨལ་ཅོ་ཅེས་པིནཆ་ཅོ་ཅེས་སོང་། དེ་སྟིང་མ་ཟུག་བེག་སའིཌ་པོ་ཡང་ཨི་ཀུ་ཨལ་ཅོ་ཅེས་ནོག་སོང་། ཨི་ཟུག་ཡ། ཟུག་པ་སེ་རྐང་པ་ལག་པ་བཞི་ཙོགས་ལ་ཀ་ལག་པོ་ཨི་ཀུ་ཨལ་ལི་ཌིས་ཊི་རི་བིའུཊ་ཅོས་ས། པ་ཏ་སོང་། ཨ་ནི་དེ་སྟིང་མ་ད་ཡུ་ང་ཏང་མགོ་ནོག་པ། ཡུ་ང་ཏང་སེ་པིནཆ་ཅོས་ན་ head face shape ཅོ་ཅེས་ནོག་ཟུག་པ་སེ་བ། སེ་པིནཆ་ཅོ་ཅེས་ནོག་ཟུག་པ་སེ་པིནཆ་ཅོས་པ་ཧེཌ་ཤེབ་ཅོས་ས། ཡུ་ཨི་ཟུག་ཚག་པ་ཁེ་ན་ང་ཏང་བེ་སིག་སི་ཊེབ་ཨིན་ནོག་སོང་། ང་ཏང་ག་ཟུག་སེམས་ཤན་ཅིག་ཅོན་ཟེར་ན་སོང་། ཀ་ལག་པོ་ཟུག་ཌི་ཝའིཌ་ཅོ་ཅེས་ག་ན་མགོ་ནང་གཟུགས་སྐོར་གོ་ཅེས་རྐང་ལག་ས། མགོ་ཅོ་ཅེས་སོང་། ཨི་ཙོགས་ལ་ཌི་ཝའིཌ་ཅོ་ཅེས་ད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཅན་ཤེས་ནོག་ཅི་ཅོ་ཨིན་སམ་ན་སོང་། གོ་མ་ང་ཏང་ཧ་གོ་ཅེས་སེ་ཡུ་བེ་སིག་པོ་ནོག་ཡ། པུ་ར་པར་ཊ་ནང་གོ་ཅེས་སོང་། རྐང་ལག་མགོ་གཟུགས་པོ་ཚང་མ་སོང་། ད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཅི་ཅོ་ཨིན་སམ་ན་རུ་ཅོ་ཅོ་ཨིན་སམ་ན་རུ་ཅོ་ཅོ་ཅེས། ནམ་ཅོག་ཅོ་ཨིན་སམ་ན་ནམ་ཅོག་རང་ཅན། དག་ས་ད་ལྟ་ན་ཁེ་ཅང་རུ་ཅོ་ཅོ་ཅེས་ཨ་ན་ཟུག་པ་སེ་ཡ་ཟུག་པིནཆ་ཅོ་ཅེས་སི་ཀ་ནེམ་སོང་གོ་ཀ་ན་ཀ་ལག་པོ་ཡ། ཟུག་པིནཆ་ནེམ་ཅེས་སོང་། ཀ་ལག་པོ་ནི་པིནཆ་ཅོ་ནེ་ཡི་ཏང་རུ་ཅོ་ཅོ་སོང་ཟུག་ཟུག་རུ་ཅོ་ཅོ་ཨིན་ཁེ་ཀུ་ལེ་སོང་། ཨ་ནི་དེ་སྟིང་མ་ནི་ཕེས་ཤེབ་པོ་ཁེ་ན་ཟུག་པ་སེ་ན་ནི་ནང་ཡང་ཕེས་པོ་ཅོ་ཁྲིག་ཅོ་སོང་། ཨ་ནི་དེ་སྟིང་མ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ང་ཏང་ལེགས་མོ་ལ་ཤེབ་ཏང་ཁེ་ཅོ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་སོང་། དེ་ནེ་རྐང་པ་ལག་པ་ང་མི་ཙོགས་ལ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཕི་ནི་ཤིང་ཏང་རི་མོ་ཅོ་ཨིན་ཁེ་ཅོ། ནམ་ཅོག་ནམ་ཅོག་ཅོས། རུ་ཅོ་མ་ཅོ་ཡ་ནམ་ཅོག་ཅོས་ཨི་གེ་ཅོས། ཨི་ཟུག་ཅིག་ཅོས་སོང་། ཨི་ཟུག་ཅོས་ཡ། ཨི་ཟུག་ཅོས་སོང་། ཨི་ཟུག་ནམ་ཅོག་ཅོས་སོང་། དེ་ནེ་ཕེས་པོ་ཟུག་པ་སེ་ཅོས་སེ་ཟུག་ཀུ་ལེ་ཟུག་ཅོས་སོང་། བི་ལ་ཅོ་ཨིན་སམ་ན་ཚེ་ཕེས་པོ་རིལ་ཅོས་ཡ་ཡང་བ་ཚེ་ཙོགས་ཅོ་ཨིན་སམ་ན་ཟུག་ཙེ་ཙེ་ཅོས་སོང་། ཁྲིག་ནེ་དེ་ནེ་ཟུག་ཡི་ཤེབ་ཏང་ཁེ་ཅོ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཀ་ལག་ཟུག་ཀ་སྐང་ཟུག་ཟུག་ལ་ཡུ་ནང་པོ་ཟུག་མ་ཤིང་ཁེ་ཏེ་ཕི་ནི་ཤིང་ཏང་ཁེ་ཟུག་སོང་། ཀ་རེ་ཟོབ་སྟེགས་བིང་ས་མ་བིང་ག་རེ། ཨོ་ཨི་ཟོག་ཤིག་བིང་ཟོག་པ། ཡ་ད་རུང་རེ་རེལ་མི་ནན་ལུས་སུ་དུག་ཡི་ཚང་ཀ་ཡ། ཀ་རེ། ཀ་ཟོག་ཤིག་དོད། ད་རུང་28་ག་དུག་སོག་ཡོད་ཡ། ཧ་ལེ། ཡ། ཁྱ་མི་ཐིམ་ཀ་རེ་ག་དུག་སེ། དེ་སྟིང་མ་ང་ཏང་བེ་ལི་ནང་ཟུག་ཨི་ཀ་ནེ་ནན་སོང་། ཁ་ལག་ང་ཏང་གྲོད་པའི་ཀ་ནེ་བེ་ལི་ཀ་ནེ་སོང་། ཁ་ལག་ཉུང་ཅན་ནེ་ནོ་དེ་བོལ་ཆུང་ཆུང་ཉིས་ཅོ་དུ་ང་ཏང་མིག་ཅོ་ཅན་ནོག་སོང་། ཟུག་པ་སེ་ཡ་ཆུང་ཆུང་ཉིས་ཅོ་ཅན་ན་སའིཌ་ལ་བོར་སོང་། གོ་མ་ཙིག་ཤིག་ཧར་ཆ་ཅེས་པའི་སའིཌ་ལ་བོར་རེ། ཟུག་པ་སེ་ནང་སོང་། ཆུང་ཉིས་ནན་ཡ། ཚུ་ཁ་ལག་ཆུང་ཉིས་ནན་ན་སའིཌ་ལ་བོར་ཤོག། ཙ་པིག་ཤིག་ཧར་ཆ་ཅུག་སེ་ན་ནི་ང་ཏང་ཅབ་ཨི་ཀ་ཅུག་ཅན་ནོག་སོང་། ད་ཟུག་ཤེས་པོ་སོང་སེ་ན་དེ་སྟིང་མ་ཏ་ཆུར་ཁུ་སེ་ཕི་ནི་ཤིང་བཏང་ཅན་ནོག་ལ་འུ་སེ་རི་ཝེཊ་ཅོ་ཅན་ནོག་ཡ། པུ་ར་ཆུར་ཁུ་ཅན་ནོག་སོང་། ལ་འུ་ཝེཊ་ཅོ་སེ་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ཟུག་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཤེབ་བཏང་ཅེས་སོང་། དེ་ནི་ང་ཏང་རུ་ཅོ་ནང་དེ་ནི་ནམ་ཅོག་ཅོ་ནང་ཅི་ཅོ་ནང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཤེབ་བཏང་ཅེས་ནོག་ཡ། ང་ཏང་ཅི་སེམས་ཤན་ཅོན་ཙམ་ནང་དེ་ན་ཚེག་ལ། ཤུ་མང་མང་པོ་མ་བཏང་ཡ། ཚེ་ལ་འུ་མང་འདི་གི་ལ་འུ་མང་ཤ་ཤ། དེ་ནི་ང་ཏང་ཡ་ཊེགས་ཅར་བཏང་སོང་། ཨི་ཙོགས་ལ་ཊུལ་སི་ཁུར་ཏེ་ན་སོང་། ཨི་ཙོགས་ལ་ཡ་ཨི་ཀ་ནེ་ཟུག་ང་ཏང་ཊེགས་ཅར་བཏང་ཁྱོང་ཆ་ན་ཟུག་ཡ་ཟུག་སོང་། དེ་ནེ་དེ་ངོ་སེ་ཕི་ཀ་ནེ་ཡ་ ཟུག་ཊེགས་ཅར་བཏང་ Do you know that the Biennale is happening here somewhere? I was asking about the Biennale and they told me to come here. Biennale in here has a two side. One is just below the monastery. One is just opposite the my house. Two side. Do you We try it. No. mind if I can borrow something just to fix this? It just came off. ཏེ་ཚོ་ཊེགས་ཅར་བཏང་ཁྱོང་ཆ་སོང་། ཏེ་ཚོ་ལ་ཡ་བོ་རི་པུ་ར་ཕུལ་ཏེ་ཚོ་ཊེགས་ཅར་བཏང་སོང་། ཤིང་སེ། ཤིང་སེ་ད་ཁོ་ཐུབ། དེ་ནི་ང་ཏང་ཟེར་ཡང་ཨིན་ན་ཀ་ན་ཀི་ལེ་ནེ་ཅག་སང་བེ་ལི་ན་སང་ཀི་ལེ་ཉིན་ཇེ་ནེ་དེ་ན་ང་ཏང་ཤ་མ་ཏེ་ཆེ་ན་སང་ཏྲེལ་བི་སིས་བ་ཀ་ལ་ཀོ་ཟུ་ཐུང་ཐུང་ཅོ་ས། དེ་ནི་ཨི་ཀ་ཟུག་པ་སེ་ན་ཨི་ཀ་སང་ཅོ་ས། ཤིང་སེ། Do you just have some tape or anything? དེ་ནི་མིག་པོ་ཅེ་ཆགས་སོང་། ཅིག་ཅེ་སོང་། ཅིག་ཅེ་སོང་། མིག་པོ་ཀ་ན་ག་འདི་ག་པོ་ས་དེ་ནི་ཅེ་ནོན་སོང་། ཅིག་པོ་ཅེ་སོང་། མི་ཚོགས་ལ་ཆུ་ཤིང་། ཨོ་ཡ། མི་ཏེ་པོ། ཏོ་ཀོ་ས་ཅིན་མེ་ག་ཀ་རེ་ག་ཟིག་འདུག་ཅོ་སང་ད་ཀ་ཐོ་ན་ཁ་ལྕགས་སུ་བཏང་། སྐྱེལ་མ་སྐྱེལ་ལེ། ཅ་ལག་ཅ་ལག་གོན་ཕངས་པ། བེ་ལི་ཀ་ནེ་མིག་པོ་ཅོ་ན། ཀ་རེ་ད་སུ་སུ་འདོད། ཨེ་འགྲིག་ཅེས་སོང་སོང་། ཀ་རེ་ཁྱེད་དུ། ཁྱེད་རང་དུ་ས་ཞིག་ཅོ་སོག་གི་ཡིན། ཡིན་ནའི་ཀ་ཅིག་ཅོ་སོག་ཡ། ཅི་འདི་ལ་ཇོས་ཏོན། ཨོ་ཡ། ད་ང་ཞ་དག་ས་ཡིན་ན་ལབ་སྟེ་ཀ་ནས་ཡ། ང་ད་ན་ལི་ཀི་རི་སློབ་གྲྭ་ཧའི་སྐུལ། དེ་ནས་ཉེ་རང་ཚན་ལ་ཅི་ཞིག་ ཉི་མའི་རིག་འཛིན་རྣམ་རྒྱལ། རིག་འཛིན་རྣམ་རྒྱལ་ལ། ཉེ་རང་ཨ་བ་ཉེ་པོ་ཇང་ཨ་ཛ་དེ་ལོ་ཙམ་ཞིག་ ད་ང་ཡི་ཀ་ལ་ལག་པ་ཐུག་སུ་ད་ལོ་19་ཞིག་ཆགས་ཡ། 19། ཀ་ས་ཨོ་ལེ། དེ་ནས་ཉེ་རང་ཅི་ཞོག་རྒྱ་གར་བ་གར་ཚོ་དེ་ཟུག་ན་མཉམ་ཞུགས་མཛད་ཀྱག་ལ། དེ་ང་ཏང་ཡི་ཚོགས་སེ་ད་བཟོས་ཡི་ཟུག་ང་ཏང་ཡང་འགྲན་བསྡུར་ཅི་གཏོང་ཡང་ང་ཏང་མི་མང་སྟན་ཅེས་དེ་ཟུག་ཟེར་ནས་སྐད་ཀྱག་རྒྱ་གར་བ་ལ། ཀ་ས་ལེ། ཨ་ཆ་ཡ་ད་ཡ། ཟུག་གོ་མ་རང་2017་ན་2018་ཙོགས་ཤིག་ན་དག་ས་ཨ་མ་རྒན་ལ་SG་གུ་རུབ་པའི་ཨ་མ་རེ་གུན་ན་ཨོ་ཁོང་མཉམ་པོ་མི་ཟིམ་ཅིག་ལ་ཤུགས་ཤིག་སླབ་སྟོབས་ཡ་ལེ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ཟླ་གཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཡ། ཡ། ཡ་བོ་པལ་ལ་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཡ་ལེ། སང་ར་ལེ། བོ་པལ་ལ་ལོ་ལེ། དེ་ག་ཟླ་གཅིག་ཙོགས་ཤིག་དེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་2019ནི་ན་ང་ཏང་ད་ཡུ་ཊི་ཐོབ་པ་ཅིག་པོ་ན་དེ་ནས་མ་ཨེགས་པོ་ཇར་ཐོབ་ཡིན་ཆ་ཆ་མེད་ ཨོ་ན་ཨོ་ན། ཆ་ཆ་ན་ཨེག་ཟི་བི་ཤན་ལྡི་ལི་ཧར་ལ་ཨེག་ཟི་བི་ཤན་སོང་དེ་ནས་དོ་མེན་པ་ཡང་ཆན་ཆུན་ཨེག་ཟི་བི་ཤན་མང་པོ་སོང་ཡ་ལེ། ཨོ་ན་ཨོ་ན། དེ་ནས་དེ་མན་པ་ད་ང་ཏང་སྔན་ལ་དེ་ནང་ལི་ཀིར་ལ་སི་རིབ་མོ་ནེ་སི་ཊི་རི་ཝི་ཟིཊ་ཅོ་མེན་ཨིན་ཊེ་རེསྟ་ཡོང་མེད་ ཨོ་ན་ཨོ་ན་ཨོ་ན། དེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ལོ་མང་པོ་ད་པོ་ཊི་རི་པར་མོཊ་ཅོས་པིན། ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེན་སི་ཉམ་པོ་ཡང་ན་ཟུ་བེ་བེ་ཅི་ག་ཉམ་པོ་ང་ཏང་པར་མོཊ་ཅོན་ཅོན་ཅིག་དང་དེ་ནས་ད་པོ་ཊི་རི་པར་མོཊ་ཆ་ཅིག་གོང་ད་དག་ས་ཁེ་ཏེ་ན་ཊུ་རི་ཟམ་མང་པོ་སི་རིབ་མོ་ནེ་སི་ཊི་རི་ཅིག་པོ་ཝི་ཟིཊ་ཅོ་མེན་པ་ལི་ཀིར་ལ་ཡོང་སེ་ལི་ཀིར་ལ་ཁེ་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཅི་པོ་ཊི་རི་ང་ཏང་ལི་ཀིར་པོ་ཁེ་ན་པོ་ཊར་ཝི་ལེཇ་ཅིག་ག་ཆར་པ་ ཨོ་ན་ཨོ་ན་ཨོ་ན། དེ་ཕེ་པོ་ཊི་རི་ལྟ་མང་པོ་ཡོང་ང་ལེ། ཨོ་ན་ཨོ་ན། དེ་ནས་པོ་ཊི་རི་ལྟ་སེ་ཉམ་པོ་དག་ས་ད་ང་ལོ་ལྔ་ན་ལོ་ལྔ་དྲུག་ཅིག་ན་བ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏི་ཀྲུང་འདེམ་ཞིག་ཨིན་ཊེ་རེསྟ་མེད། ཨོ་ན་ཨོ་ན། ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་ང་ཏི་ལག་ རིན་ཐང་གོ་མ་ཅ་ལག་ པོ་རིན་ཐང་གོ་མ་ཤེས་ས་ཕི་ལོ་ད་ཅ་ལག་པོ་མ་རིག་ཅེས་ཚོགས་སེ་མེད་ན་ལེ་མ་རིག་ཅེས་དེ་ཆོ་མ་ཨ་ཊེག་ཤན་པོ་འདུག་ཡ་ལེ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། དེ་ནས་ང་ཏི་དེ་ན་ཚོ་མི་ཚང་མ་འདུག་པ་ལེ་ཅི་ཚང་མ་ལག་ལ་ཤིན་ནང་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དག་ས་ཕི་ལོག་ཕི་ལོག་ན་ཊུ་རི་ཟམ་མང་པོ་ཨོ་ཁེ་ནང་ཇང་ཁན་མ་ནི་མཁས་པ་མང་པོ་འདི་ག་ཇང་ཡོང་འདུག་ཡ་ལེ། ཨོ་ན་ཨོ་ན། ང་ཏི་ཊེག་ནིག་པོ་མ་སོ་སོ་ ཨོ་ན། ང་ཏི་རྒྱ་གར་ངོན་ཚང་མེ་ན་ད་རི་ཇན་ཚང་མེ་ན་ཨ་ལག་ཨ་ལག་ཊེག་ནིག་ཡོད་དེ་ནོག་པ་དེ་ཚང་མེ་ན་ང་ཏི་ཡང་ཁོ་རང་སོ་སེ་ཐེ་རུག་ཡ་ལེ། ཨོ་ན་ཨོ་ན། དག་ས་ཁེ་ཏེ་ན་དང་དེ་རིང་མཁས་པ་མང་པོ་ཟེར་ཆ་ན་ང་ཏི་ཁེ་ཏེ་ན་ཨིན་ཌི་ཡ་གང་མེ་ན་ཚང་མེ་སང་སློ་ཝེསྟ་པོ་ཊི་རི་ཊེག་ནིག་པོ་ཐེ་རུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཡ་ཡ། ང་ཏ་ཡི་ཊེག་ནིག་པོ་ང་ཏ་ཅི་ཚང་མ་མེ་ཤི་ནི་རི་མེད་ཀ་ང་ཏ་ལག་པ་ཉམ་པོ་ཅི་ཚང་མ་མེ་ཊི་རི་ཡལ་ན་ཅི་ཚང་མ་ང་ཏ་ཡིན་ས་ང་ཏ་ཡིན། ན་ནིང་ཅིག་གི་མ་མང་པོ་ཊུ་རིསྟ་ཡོངས་པ་ཡ་ཡོངས་པ་སང་གླེ་བ་ཟར་གང་མ་འཁོར་བིན། ང་ཏི་ལ་དྭགས་སི་ཅ་ལག་ཅིག་མ་ནི་མི་ནུག་ཟེར་འདུག་པ་ཡ། ཨོ་ན་ཨ་སིལ། ཡིན་ནི་ཁོང་ཡི་ཀ་ལེ་པ་ཁོང་ཟུག་ཏ་དེ་ན་ང་ཏི་ལ་དྭགས་སི་ནོག་སང་ལ་དྭགས་སི་ཅོག་ཁང་ལ་དྭགས་སི་ཡིན་ན་ཀ་ཅོས་པ་སང་ཡུ་ང་ཏི་རི་ལ་དྭགས་ལ་ཏ་ཡིན་ན་ནི་ཐོབ་འདུག་ཟེར་ཤེས་ ཨོ་ན་ལ་ཡ་ལེ། བ་ཀི་བ་ཟར་ལ་འཁོར་བིན་ལོ་པ་མ་ནི་ ག་དེ་ཕི་ལོག་ནི་ཁྱོང་ཁ་ཁྱང་ཕི་ལོག་ ནི་ཁྱང་མར་ཀེ་ཊི་ན་ཁྱང་ང་ཏི་ཅ་ལག་ཅིག་མ་ནི་མ་ཐོབ་ཟིན་ཅི་ཏང་ཡོད་ཀ་ལེ། ད་ཏེ་བོ་ཟེར་ན་ཁོང་ལ་མ་ན་མི་འགྲིག་ཚོར་ཆོག་པ་ང་ཏང་ཤེས་རིག་ཕྱུག་པོའི་ལ་དྭགས་ཟེར་ཏང་རིག་གཞུང་ཕྱུག་པོ་ཡིན་ཟེར་ནོག་པ་ལེ། ད་ང་ཏང་ཁྲོམ་མ་སྐྱོད་ན་གཞན་མི་ཅ་ལག་ཅིག་མིན་མཐོང་གི་མིན་ད་ཡི་ཚོགས་ཀུན་མ་ཙམ་ཞིག་སྐྱོད་དགོས་ཤེས་ཁག་ཆེན་ཚོགས་ཏེ། ད་ངས་ད་བ་ལེ་སྔན་ལ་ཅིག་ག་SHGགུ་རུབ་ཅིག་མཉམ་པོ་ལས་ཅོས་ཁོང་ལ་ལྷབ་ཟེར་ཡ་ལེ་དེ་སྟིང་ན་ཨ་ནི་གོ་མ་ད་ཅི་ག་འདུག་པིན་པ་ལེ་ཐེ་ཚོམ་སྐྱེ་ཟེར་ན་ཡི་ལས་པོ་གོ་མ་བུ་མོའི་ཅོ་མ་ཅོས་པ་སང་ཡ་ལེ་དེ་ནས་སྔན་ལ་གུ་རུབ་ཅོ་ཚ་ན་ཨ་མ་ལེ་འོ་ནི་ཡུལ་ཅོ་ནང་འགྲིག་ཅང་དེ་ནས་ཁོང་ཨ་དག་ས་ཧེ་ལེན་སྒྲོལ་མ་མེད་ད་ལེ་ང་ད་NGOལ་ཁོང་ཨ་སྐྱེ་ན་ཚང་ཧ་གོ་ཅུག་སི་ཡུ་ཁེ་ཏེ་ནང་ ཨར་ཊ་ཅིག་གི་ནོག་ཅང་ལ་ཞིག་ཅིག་མེད་ནོག་ཁོང་ཨ་ནི་མདུན་ལ་བིང་སི་ཁོང་ཨ་ཅོས་སི་དེ་ནས་ཁོང་གོ་ཟུག་པོ་ཁོང་ཨ་ཅོས་པ་དོ་ཟང་ང་ལ་སེན་ཊར་ཅིག་ཅོས་པ་མ་ཅིག་མ་ལུས་ཟེར་ལེ་ད་ཁྱེད་ཅིག་ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ལེ་ད་ན་ད་ཧ་མང་གོ་ཡ་ལེ་ཁོང་ཨ་དེ་ནས་གོ་མ་ཟུག་རུ་པོ་ཅོས་དེ་ནས་ཧྥན་བན་ནན་དེ་ནང་ལས་པོ་མ་ཅོ་ཡང་ཤོ་ལེ་ཆ་ཆ་ནས་ནས་ལེ། དེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་མ་ནས་ཡང་ཅོ་ཁན་མ་ཡོང་བན་ཅིག་ལུས་ཟེར་ལེ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ཡང་འོ་རི་SHGགུ་རུབ་ཅིག་ནང་ཤུ་རུ་སོང་དེ་ཀ་ནས་ང་ཅག་མ་སྟོན་དུ་ཅོས་པིན་NGOམང་པོ་མཉམ་པོ་ཧེན་ཌི་ཀེབ་ཌི་པར་མེན་ཊ་མཉམ་པོ་ལས་ཅོན་ཅོན་ཅིག་དང་། ད་དག་ས་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་རི་བའིབ་ཆེན་ཡོད་དེ་ལེ་དག་ས་ཁེ་ཏེ་ནང་ད་ཡུ་མི་ཡོང་ལ་བི་ལི་ཡོ་ཧ་གོ་བ་སང་པེ་ནེ་ཡོང་བི་ལི་ཡོ་ཡིན་ཀན་པོ་ཅི་ཚང་མ་ཧ་གོ་བ་སང་ད་ཡང་རི་བའིབ་སོང་སོ་དེ་ལེ། ད་ཡང་དག་ས་མང་མི་མང་པོས་རང་པོ་ཕེ་ཤ་ནལ་ལས་མན་ཕང་སེ་ན་པོ་ཊི་རི་ན་བཞུགས་སེ་ཡོད་དེ་ལེ། དེ་བོ་མ་རྡེ་མོ་དེ་ལེ། དེ་ནི་ང་ཏིའུ་ཁེ་ཏེ་ནང་མ་ནི་ཅེ་གི་ནོག་པ་ལེ་ཅི་ཡང་སོ་སེ་ཁེ་ནང་ནས་སང་ཨི་ཟེར་ཤེས་ལ་ཁེ་ཏེ་ནང་ང་ཏིའུ་ང་ཏིའི་མ་མེ་ལེ་འོ་ནི་ཀ་ན་ཚོ་རི་ནང་ཅས་པ་ལ་ཁེ་ཏེ་ནང་ཨི་རྫ་མ་བ་ཁེ་ཏེ་ནང་དེ་ཚ་ན་རྒྱལ་པོས་ང་ཏང་ད་ཅི་ག་ཚོགས་ལ་ཌིའུ་ཊི་ཚོགས་ལ་ཀལ་ཀྱག་ཟེར་འདུག་པ་ལེ། དེ་ནས་ཨི་དེ་ཚ་ན་ཡུལ་མང་པོ་མེད་པ་སང་ཡུལ་ཅིག་ཅིག་ག་ཨི་ཚང་མ་ཅོ་ཉན་ཆ་མེད་ནོག་ཡུལ་གཉིས་གསུམ་མ་འདུག་སེ་ཡུལ་ཅིག་ཅིག་ག་རྫ་མ་ཅོ་ཅུག་སེ་ཡུལ་ཅིག་ཅིག་ག་ཆས་སྤང་རུག་ཅུག་སེ་ཡུལ་ཅིག་ཅིག་ག་ཨོ་རོ་ཅོས་སེ་ཡུལ་ཁ་ཅིག་འཛོམས་སེ་ཅོས་ཀྱག་ཟེར་འདུག། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། སུ་ཟེར་འདུག་གུ་13th སེན་ཅུ་རི་ན་ལོག་སུ་11th སེན་ཅུ་རི་ན་ཤུ་རུ་སོང་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ཡ། ཏན་ཏན་བུ་ག་རྒྱལ་པོན་ག་ལོ་ནན་ཟེར་ཏན་བུ་དུང་ཚོགས་པའི་ཀེ་ཟེར་ཅིག་མ་སོང་ཡ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ནི་དང་དེ་རིང་ཡང་ཡིན་ནི་འདི་ཊེག་ནིག་པོ་ཁེ་ནང་ཟེར་ཤ་ལ་པོ་ན་ཡོང་སོང་ནོག་ཟེར་འདུག་ཡ། ད་དོ་ཟེར་ན་ཡང་དང་དེ་རིང་མཁས་པ་ཟེར་འདུག་པོ་ན་མེད་ནོག་པོ་ཚུགས་ས་སང་སྔན་ལ་ཨི་རུ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཀག་རྩེ་པི་ཟུ་ཟུག་ཐོབ་ཁན་ཨོ་ན་ཨོ་ན་ལུག་ཡུ་སི་ཁ་ན་པ་ད་ཆོ་ན་ ཨོ་ན་ཨོ་ན། ནི་མར་དོ་ང་ཏང་ཏན་ཏན་ནི་ནོག་ཟེར་ན་ཡང་ཆ་མི་ནུག་ཡ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན། སུ་ཟིག་སྐུར་ཡང་ཡོང་སེ་བུ་ཤེས་ཅན་ནོག་ཨ་ན་ཚེ་ཟེར་ཨ་ན་ཤེས་མེད་ན་ཨེ་ནོ་ལེ་ཨེ་ནོ་ཚོ་ཨེ་ ནོ་ཨེ་ནོ། མ་ཁེ་ཏེ་ནང་ང་ཏི་མེ་མེ་ནང་ནེ་ཅོན་ཡོང་ཆ་སི་ཀ་ན་ཡུ་ཁེ་ཏེ་ནང་ཅི་ག་ན་ཡོང་སི་ཀྱག་ཟེར་འདུག་པ་ལེ། འོ་ན་ཨེ་ནེ་དེ་སྟིང་ན་དེ་ཙ་ན་ཁེ་ཏང་ག་ན་ག་ད་ཐག་རིང་ཐག་རིང་ཡ་རྫ་མ་ཅོ་སོང་ཀྱག། དེ་ནེ་རྫ་མ་ཅོ་ན་ཁེ་ཀྱག་བ་ཊར་སིས་ཊམ་ཙོགས་ལ་ཨེག་སི་ཅེན་ཇི་ཅོན་ཅོན་ཅིག་དང་། འོ་ན་འོ་ན། དེ་ཙ་ན་ཁེ་ནང་ང་ཏང་རྡོ་ཨ་ཀ་ཚེ་ཙོགས་སི་མེ་ནེ་ཡང་མང་པོ་ཨོབ་ཤན་ཡོད་མེད་ཀྱག་པ་ལེ། འོ་ན་འོ་ན། དེ་ནེ་ལི་ཀིར་གཅིག་པོ་མེན་པ་ཡང་ཡུལ་ཚང་མ་ཅོན་ཅིག་དང་ཡང་རི་ཇན་མང་པོའི་ནང་འཕེལ་ཀྱག་ཟེར་དུག་པ་ལེ། འོ་ན། ཅི་ཟེར་ན་ཐག་རིང་ཡ་རྫ་མ་ཅོ་སོང་རྫ་མ་ཁུ་རེ་ཁེས་པ་སང་དེ་ཙ་ན་གོ་སྡོམ་སོང་པ། འོ་གོ་སྡོམ་ཨེ་ནོ། དུས་རྒྱུན་ཧ་མེ་ཤ་ང་ཏང་ད་ཡང་ཨེ་ནོ། ལི་ཀིར་པ་ཙུག་ལེབ་ཆ་མེ་ནོག་པ་ལེ། ཨེ་ནོ་ཨེ་ནོ། རྫ་མ་ཅོ་ལ་རྫ་མ་ཀ་ཚོང་ལེབ་ཆ་མ་ལེབ་པ་སང་ཨེ་ནི་གོ་སྡོམ་མེ་ནོག་པ་ལེ། ཨེ་ནོ་ཨེ་ནོ། ཡང་ཅིག་དང་ག་ཇ་ཡི་ཀ་ས་ཐོབ་པའི་ཇ་ག་མང་པོ་འཕེལ་ཡིན་ཕིན་ཅང་རི་ཇན་ཚང་མའི་ནང་འཕེལ་ལ་སོང་ཀྱག་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། འོ་ལེ་འོ་ལེ། དེ་སྟིང་ན་དེ་ནེ་རོཌ་ཀ་ནེག་ཊི་བི་ཊི་རྒྱལ་ལ་སོང་ད་ཕི་ལོག་ནེ་ས་མན་རིན་ཅིག་དང་ང་ཏང་ཕི་ལོག་ཅ་ལག་པོ་ཀོ་ལིན་ཅིག་དང་ཡང་ང་ཏི་ཌི་མན་པོ་ཉུང་ཆེན་དང་ཚང་མ་ཅང་རྫ་མ་ཅོ་ཅེས་ཕང་ཡིན་ཅིག་དང་ཡང་ལི་ཀིར་ན་ཡང་ གཅིག་པོ་ལུས་ཟེར་ར་ལི་ཀིར། ཨོ་ལེ། ན་དེ་རིང་སང་ལོ་ཆུང་ངི་སྔན་ལ་མ་ནི་ཅོ་ཁན་ད་དཀོན་མོ་ལུས་དུག་ཨོ་ ལེ་ཨོ་ལེ། ང་གོ་མ་ཀ་ལ་ལ་དུག་ཙ་ན་ད་མེ་མེ་ལེ་ཁ་ཅིག་གི་མེ་ནི་མ་ཅོ་ཁན་མི་ཀུན་ཡ་ལེ། ཡ་ཡ། ཆུ་ཁུང་ཅོ་ཁན་གྲོང་པ་ཅོ་ཁན་ 20 ཙོགས་ཤིག་དུག་པིན་ཡ་ལེ། ཨོ་ལེ། དེ་སྟིང་ན་དེ་ནེ་ད་རྫ་མ་སུ་ནི་ཡང་ལ་ཞིག་ཟུམ་སུ་ནི་རྒ་སེ་མ་ཡན་དེ་ནེ་ཨོ་ན། ཅོ་ཁན་ན་བ་ལེ་ཅིག་པོ་མི་ནི་མེད་ད་ཨོ། ཅིག་ཅིག་ཚང་མ་ཧ་གོ། ཨོ་ན་ཨོ་ན། དེ་ནེ་ཁོང་ཉམ་པོ་དེ་ནེ་ཧེན་ཌི་ཀེབ་རི་ཀོ་ཡར་མེན་ཊ་ཉམ་པོ་ཟུང་འབྲེལ་ལ་ཤུལ། དེ་ནེ་ཡང་ཨིན་ཇི་མང་པོ་ཟུང་འབྲེལ་ལ་ཤུལ། དེ་ཙོགས་ལ་ཕུལ་ལེ་ཅོན་ཅོན་ཅིག་ཅང་ཉོ་ཟེར་ལེ། དེ་ཨོ་ནེ་ལེ། ཆུ་ཁུང་ཅོ་ཁན་པོ་ཆུ་ཁུང་ན་སང་སྤོར་ཅོ་ཁན་པོ་གྲོང་པ་ཅོ་ཁན་ 20 ཙོགས་ཤིག་ 30 ཙོགས་ཤིག་དེ་ན་ག་ཌི་པེན་ཌ་དུག་པིན་པ་ལེ། ལོ་སར་ང་ཏང་ཅ་ཅ་མ་རེ། ཨོ་ཅི་ན་ན་བོ་སྤེ་ཡ་ལེ། ཨོ་ན་ཨོ་ན་ཨོ་ན། དེ་ནེ་ཅི་སོང་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་ལི་ཀིར་ན་ལོ་སར་རི་ཏེ་མི་ཀ་ལི་ཀིར་པ་ཚང་མ་ཆུ་ཁུང་ཙོགས་ལ་ཁྱེར་ནོག་པ་ལེ། ཨོ་ཨ་ཅ། དེ་ནེ་ད་ཀ་ལེ་པ་ཝན་ད་ལེ་ཡ་དུག་ཐོང་ཁན་མི་ནི་ཆུ་ཁུང་པོ་མ་ནི། གི་བིས་ནེས་རྒྱལ་ལ་དུག་ཕན་ཡོན་དུག་སམ་པ་སང་ཡ་ལེ། ཨོ། ང་ཏི་ཅ་ལག་པོ་ཁྱེར་རེ་སའུཐ་ལ་ཁྱེར་རེ་ག་རུ་ཁྱེར་སོང་ཀོ་པི་ཅོས་ཁྱོང་སེ་བ་ཟར་རི་ན་ཤི་ཀང་ཟེར་ཡ་ལེ། ཨོ། ཡང་ཅི་ཅོ་ཁན་ཚང་མ་དག་ས་གྲོང་པ་ 20 30 ན་ག་ཌི་པེན་ཌ་དུག་ཡ་ལེ། ཨ་ནི་ཁོང་ཡང་ཁོང་བིས་ནེས་པོ་ཚར་ཆ་མེད་ན་ལེ། ཨོ་ན་ཨོ་ན། དེ་ཙོགས་ལ་ཡང་ཚར་རིན་ཚར་རིན་སོང་ཡ་ལེ། ཨོ། དེ་ནེ་དེ་སྟིང་ན་ད་མ་ནི་མི་འདུག་ཅེས་སོང་ཨོ་ན། དེ་ནེ་ང་ཏང་སང་ད་ག་ཟུག་མས་པྲོ་ཌག་ཤན་ག་ཟུག་བྱུང་ཅེས་སོང་ཨོ་ན། ང་ཏི་ཁྱེད་རང་ཉུང་ཙེ་མི་འགྲོ་མི་ནོག་པ། ཨོ་ན་ཨོ་ན། དོ་ཨ་ལྟ་སི་དེ་ནེ་ང་ཨིན་ཌ་སི་ཊི་རི་ན་ལོན་ཅོས་སི་དེ་ནེ་མི་ཤིན་ཁྱོངས་ད་ཀ་ནང་ཁོ་མི་ཤིན་འདི་ཡོད་པ། ཨོ་ན་ཨོ་ན། དེ་འོ་ནི་ཀ་ཡ་མི་ཤིན་ནི་ཀ་ག་ཟུག་ཅོ་ཡ་ནོག་ལྟ་སི། ད་མ་ནི་མ་ཅོ་ཐུག་ན་ནི་ཡང་ཨིན་ནོག། མ་ནི་ཚར་རེ་ཆ་ཆ་མེད་ན། ཨིན་ནོག་ཨིན་ནོག། ཡང་དུ་ལུ་ཤ་སི་པི་ཡ་འོ་ཙོགས་ལ་ཐབས་སུ་ཅོས་སི་ཡང་འོ་ཙོགས་མི་ཤིན་འདི་ཁྱོངས་སི་ཅི་ག་ཅོས་སི་པིན་ན། ཨོ་ལེ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། དེ་སྟིང་ན་དེ་ནེ་ཡང་མི་མང་པོ་ཟེར་ད་མི་ཤིན་ནི་ཀ་ལ་རྫ་མ་ཅོ་མི་ཁས་པ་མང་པོ་ཐུག་དེ་ནེ་ད་ཨེགས་པོ་ཇར་ཐོབ་པ་ཅིག་ཁོ་ན་མི་མང་པོ་ཐུག་ཟེར་ནོག་པ། ཨོ་ན། ཁོང་ཚང་མ་ཧ་གོ་ཏང་སེ་ཡུ་ཁེ་ཏེ་ཨིན་ན་ལས་པོ་དེ་ར་བོར་ཨིན་ན་འོ་ཁེ་ཏེ་ནང་ཀོན་ཊི་ནིའུ་བོར་མི་ཤིན་ནང་ཝིལ་ནང་དེ་ཚང་མའི་ཡང་བོར་ནང་དེ་ཀ་ཅོ་ན་དེ་ཙོགས་ཅོ་ཁན་མང་པོ་ཀྱག། དེ་ནེ་ཅང་རིན་ཐང་མེད་ཀྱག་དེ་འོ་ན་ང་ཏི་ཅ་ལག་ཅིག་སྒྲུབ་ན་དེ་ཅ་ལག་པོ་ཁེ་ཏེ་ནང་མི་ཞིག་རིན་ཅན་ཚོ་རེ་མི་མགོ་ཆུང་ངུ་ཤུས། རིན་ཅན་ཚོ་རེ་མ་ཁྱེར་ནང་ག་མི་ལ་རིན་ཐང་ཤེས་སིན་དེ་མི་ཁྱེར་ནང་ཁྱེད་རང་ག་ཟིག་རིན་ཅན་རེ་དོ་སང་རིན་ཐང་ཐང་སེ་ཁྱེར་ར་ནོག། ཨིན་ནོག། ནི་འདུག་ཟེར་དེ་ན་ཨིན་ན་ལས་པོ་ཁྱེད་རང་བོར་ཟེར་ཞིག་ཨིན་ན། ཨོ། དེ་ནེ་ཁྱེད་རང་དེ་ནེ་འོ་ན་འོ་ན་ཀོན་ཊི་ནིའུ་ཅོ་ཨིན་འདུག་སེ་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཡང་སུ་ཡི་ཀ་ཅང་ཡོང་ཁན་འོ་ན་ཅང་ཁན་འོ་ན་ལ་བིན་ཅིག་ཨིན་ནི་ཡ་ལེ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། དེ་ནེ་དག་ས་ཡི་ཀ་ཁྱེད་དེ་ནང་ད་ང་ཏང་དག་ས་ག་ས་ཊུ་རི་སི་སི་ཛོན་སོང་པ་སང་ཤོར་སེ་ཤན་ཙོགས་ཤིག་བོར་ཡོད་ཡ་ལེ། ཨོ་ལེ། ཉི་མའི་ནང་སེ་ཤན་གཉིས་ཙོགས་ཤིག་བོར་ཡོད། དེ་སྔ་ཏོག་ 10 ན་ 1 ཚགས་པའི་སེ་ཤན་གཅིག་གན་ཊ་ 3 ཙོགས་ཤིག་ཡ་ལེ། ཨོ་ལེ། དེ་ཏོག་ 2 ན་ 5 ཚགས་པའི་སེ་ཤན་གཅིག་ཡ་ལེ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། དེ་ནེ་མན་པ་སུ་ཡ་ཁྱེད་ན་ཨིན་ཊེ་རེསཊ་ཡོད་ཁན་ཏོ་བེ་སིག་ལ་བིན་སུ་ཁྱེད་ན་ཁོ་ཡ་ཅང་ཨིན་ན། ཨོ། དེ་ནེ་ 1 week, 2 week, month ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ཡི་ཀ་སི་སི་ཊམ་བོར་ཡོད། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ལེ་མ་ར་བ་ལེ། ཇུ་ཇུ། ནོར་མ་སྐྱེ། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་ང་ཞེ་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ལ་དེ་ནེ་སྤེ་ཡང་སྟན་ན་མཛད། དེ་ནེ་ཙ་པིག་ཞིག་ཁོང་ལ་ཧ་གོ་སྟེ་འགྲོ། ཡང་དེ་ཀ་ནེ་སྟིང་མ་ནེ་ཡང་ཙ་པིག་དོ་སྣང་ཡོངས་ཏེ་ཅིག་ཆ་ན་ཉེ་རང་ཀ་མཇལ་ལེན་སུ་ཀ་ཏོ། དེ་ནེ་དེ་བ་ཟེར་དེ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཇུ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཞང་ལེ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཇུ་ལེ། ཨོ་ལེ། ཡ་འགྲོ་ཙ་ཀ་རེ་ཀ་ཟུག་ཀ་ཟུག་རེ་འགྲོ་སྟོན་ན་པ་ནལ་ལོ། ཨོ་ཡུ་བདེ་མོ་ཅོས་སོག། བི་ལ་ལེ། ཨོ་ཡི་ཀ་བི་ལ་བདེ་མོ་ཅོས་སོག་ཡ་ཁོ་ཡི། ཨོ་ཁོའང་ཅིག་རྡོབ་ཏོག་ཡ། གཉིས་ཀའི་ཀ་བོར་ཏོག་ཡ། ཨོ་ཡ་བདེ་མོ་ཅོས་སོག་བདེ་མོ་ཅོས་སོག། ཀ་རེ་བུ་ཚ་ནི་ཀ་ཟུག་ཅོས་ཀ་རེ་སྟོན་ན། ཅི་ཅོས་མི་ཡོད། ཡ་འགྲུལ་ཡ་དེ་ནི། ཡ་ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨོ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཡ། ཡ་ད་ཕྲུ་གུ་ནི། ཁ་ཏང་ཁ་ཏང་ལམ་ཅིག་ཁྱོང་ཁན་ཚོགས་ཏེ་ནི་ཡ་ཡིན་ནི། པད་མ་ནི་སྔན་མའི་ཆུ་ལམ་ཚོགས་ཤིག་ཡིན་ཅེས་འདུག་ཡ་ལེ། ལི་ཀི་རི་སྔན་མའི་ཆུ་ལམ་ཅིག་ཚོགས་ཤིག་ཏེ་ནེ་ཡང་ནི་ཁྱོངས་ཏེ། ཨ་ཡོ། འདི་མ་མཐོང་ཁན་ནི་ལམ་ཀུན་མཐོང་སྟེ། མི་སླེབས་སའི་ལམ་མ་སླེབས། མི་མཐོང་ཅེས་ལམ་མཐོང་སྟེ། ཨ་ཧ། ཆུ་ག་ཟུག་སྐྱིད་པོ་འདུག། ཆུ་ག་ཟུག་སྐྱིད་པོ་འདུག། སྔན་མའི་ཤིང་ཟམ་དེ་རེད། སྔན་མའི་ཤིང་ཟམ། ཧ་རུ་བ། ཟུག་ལམ་ཞིག། ཧ་རུ་བ། ཟུག་ལམ་ཞིག། ཧ་རུ་བ། ཟུག་ལམ་ཞིག།